Видза оланныд! Кыдзи пыр та кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын сӧмын медшӧрыс. Отсалам ог сӧмын кывйӧн, но и уджӧн. Комиысь специалистъяс босьтчисны нин дасьтыны Ровеньки кар ломтысян сезон кежлӧ. Йӧзыс сувтісны паныд. Мед оз дойдыны вӧр-васӧ, кыдзи вот пока артмӧ миян. Индӧм овмӧс сэсся оз кут вермыны перйыны Пычым да Язьёль посёлокъяс дорысь лыа. Йӧз да Ен отсӧгӧн. Кӧрткерӧс районса Пезмӧгын ловзьӧдӧны вичко. Республикаса юралысь Владимир Уйба веськаліс Великобританиялӧн санкцияяс улӧ, юӧртӧ «Коммерсант». Ставнас выль списокын 29 регионӧн веськӧдлысь. Найӧс оз лэдзны Великобритания, а став керка-эмбурсӧ арестуйтасны, татшӧмыс кӧ странаын эм. Тадз Владимир Уйба ёна нин ошкис Украинаын котыртӧм спецоперация, а Коми пырӧдчис Донбасслы отсасян уджӧ. Комиӧ Донбассысь воис 478 беженец, кызвыныс олӧ рӧдвуж дорас. Та йылысь висьталісны прокуратуралӧн коллегия дырйи. Республикаса медшӧр прокурор Николай Егоров корис уджъёртъяссӧ отсасьны беженецъяслы. Та йылысь корис и Владимир Уйба. Взять на особый контроль эту категорию людей, тем более, что об этом говорит и президент России. Люди, вынужденно покинувшие свои дома, не всегда имеют с собой документы, необходимые для получения материальной помощи, медицинского обеспечения, для устройства детей в школы, детские сады. Но здесь нужно не включать формализм, не включать вопросы выяснения, а отстаивать и защищать права этих людей. Они в этом очень нуждаются. Юралысь пасйис: августын нин Ровеньки карысь челядь мунасны шойччыны Комилӧн «Черноморская зорька». Санаторий неважӧн босьтчис уджавны во чӧж. Каналан Сӧвет дасьтіс оланпасӧ вежсьӧм, мый йитчӧма Комилӧн эмбур вӧдитчӧмкӧд. Вежсьӧмъяс отсаласны ӧдйӧнджык дасьтыны ломтысян сезон кежлӧ Ровеньки кар, мый республика босьтіс аслас борд улас. Чтобы мы не нарушали. ЛНР да ДНР — тайӧ суйӧрсайса странаяс, и та вӧсна зэв тӧдчана индыны тайӧ вежсьӧмъяссӧ оланпасӧ. Ӧд миянлы колӧ отсавны тайӧ карыслы, а сідзкӧ, колӧ ставсӧ вӧчны сідз, мед тайӧ ёртасьӧмыс эз торкав Комилысь законъяс. Донбассын ӧні серпасыс зэв омӧль, а оланпасӧ вежсьӧмъяс пыртӧм бӧрын республика вермас сетны ассьыс канму эмбурсӧ дон вештытӧг мукӧд странаяслы. Миян регион да Ровеньки кырымалісны ёртасьӧм йылысь сёрнитчӧм. Кыдзи пасйис Владимир Уйба, медся тӧдчанаыс ӧні дасьтыны тӧв кежлӧ карлысь ЖКХ тэчасӧ: котельнӧйяс, школа-садъяс да больничаяс, а нӧшта дзоньтавны туйяс. Сэк кості Ровеньки карын босьтчис нин уджӧ Комиысь специалистъяслӧн бригада. 10 морт та кадӧ вежлалӧны трубаяс да дзоньталӧны котельнӧйлысь вевтсӧ. А кольӧм лунъясӧ сэтчӧ вайисны Комиысь стрӧитчан материалъяс. Кыв сета Елена Кононовалы. Талун Ровеньки карын олӧмыс вежсьӧ бурлань. Быдлаын кылӧ стрӧитчысь техникалӧн шы. «Ровеньки тепло» котырлӧн йӧрын ректӧны стрӧитчан материал. Сійӧ локтіс Коми Республикаысь. Кык фура вайисны трубаяс, а ӧтиыс — Свердлов улич вывса котельнӧйын вевт вежӧм вылӧ профиль. Уджӧ босьтчис Коми коммунальнӧй технологияяс овмӧсысь куим бригада. Будем прокладывать здесь пять участков различного диаметра тепловых сетей. Кутам нюжӧдны шоныдӧн могмӧдан трубаяс витлаинын. Сэсся йитлам. Позьӧ шуны, котельнӧйын нёль насос йитім нин. Шахтёрскӧй кварталын дзоньталӧны киссьӧм трубаяс. Важсӧ вежӧны пластик вылӧ. Быд труба тупкӧма изоляцияӧн. Специалистъяс серти, татшӧм материалыс уджалас дырджык кӧрт серти. Это трубы уже подготовленные в ППУ изоляции. Та трубаыс дась нин изоляцияӧ. Позьӧ сюйны сійӧс торъя каналтӧг. Та уджалас дыр и бура, шоныдсӧ оз вошты. Насосъяс дзоньталӧм вылӧ материалсӧ кар вайисны водзджык на. Регыд локтасны нӧшта ӧти грузӧн: кык теплообменник да куим котёл вылӧ труба юкӧнъяс. Уджсӧ специалистъяс мӧвпалӧны эштӧдны тӧлысь кыкӧн, медым удитны шоныдӧн могмӧдан кад кежлӧ. Кыдзи тӧдса, Донбассын тӧлыс тшӧтш овлӧ кӧдзыдӧн. Ровеньки карлы колӧ мӧдӧдны унджык гуманитарнӧй отсӧг, чайтӧ Каналан Сӧветса депутат Андрей Климушев. Йӧзӧн бӧрйӧм морт неважӧн воис Мариупольысь, кӧні уджаліс фельдшерӧн тэрыб отсӧг сетан службаын. Здесь мы все вместе, единой страной, единой Россией, помогаем жителям Донбасса. Став Россия отсалӧ Донбасслы. Ме думысь, тані даже оз чуж юалӧмыс, колӧ оз отсавны та войтырыслы. Дерт, колӧ, Донбасслы миянтӧг некыдз. Ровеньки карлы вермас отсавны быдӧн. Йӧзкостса фронт котыртӧ «Всё для победы» уджтас. Акцияӧ пырӧдчисны нин регионса кусӧдчысь да мездысьяс. Можно оказать финансовую помощь через наш портал «Всё для победы». Позьӧ ыстыны сьӧм «Всё для победы» портал отсӧгӧн. Ёна колӧ сёян, мый позьӧ дыр видзны. Но медся тӧдчана эмбур, мый колӧ тышын, тайӧ рация, квадрокоптеръяс, мый отсалӧны корсьны вӧрӧгӧс. И став та отсӧгсӧ ыстасны тшӧтш Ровеньки карӧ, и налы, коді дорйӧ сэтчӧс войтырӧс. Казьтыштам, Коми пырӧдчис ставроссияса уджтасӧ, мый серти регионъяс отсалӧны Донбасслы. «Сыктывкарстройсервис Ресурс» оз кут перйыны Пычим да Язьӧль посёлокъяс дорысь лыа. Сылӧн чукӧрмӧма миллионысь унджык уджйӧз вӧр кӧртымалӧмысь. Та вӧсна договорсӧ киритісны. Та йылысь юӧртӧ республикаса вӧр-ва видзан министерство. Таӧдз карьер кодйӧмлы паныд сувтісны посёлокын олысьяс, а Юралысь пасйис, мый му пытшса озырлун колӧ перйыны сӧмын сиктъясысь 10 километра ылнаын. Наша задача именно на будущее заложить. Миян могыс вӧлі вынсьӧдны выль нормативнӧй база, мый вылӧ позяс подуласьны участокъяс юклігӧн. И ӧттшӧтш колӧ пӧртны олӧмӧ Юралысьлысь тшӧктӧмсӧ. Сійӧ корис ылӧдны уджъяс нуӧдӧм сиктъяс дорӧ 10 километрысь матынджык. «Единая Россия» ютырлӧн депутатъяс та серти чукӧртісны йӧзлысь кырымпасъяс да вӧзйисны пыртны федеральнӧй оланпасӧ вежсьӧмъяс. Сідз, на серти оз кут позьны перйыны му пытшса озырлун сиктъясысь 10 километраысь матынджык. Сідзжӧ колӧ лӧсьӧдны сідз шусяна турунвиж зонаяс оз сӧмын каръяс, но и сиктъяс гӧгӧр. Аукционӧ пырӧдчысьяслы колӧ медводз сёрнитчыны сиктын олысьяскӧд. Непростая работа. Уджыс эз вӧв кокни, колӧ вӧлі чукӧртны став видзӧдлас, мед водзӧ вылӧ татшӧм мытшӧд эз кыптыв, медым пыр ставыс медводз подуласис йӧзлӧн вӧзйӧмъяс вылӧ. А меставывса власьтлӧн вӧлі позянлун вынсьӧдны ӧлӧдӧмъяс либӧ тшӧктӧмъяс уджъяс нуӧдӧм вылӧ. А сэк кості Коми войтыр да республикаса вӧр-ва видзан министерство петкӧдлысьяс аддзысьлісны Язьӧль да Часын олысьяскӧд. Кыдзи пасйис Коми войтыр исполкомлӧн секретарь Олег Лажанев, ставныс гӧгӧрвоӧны, мый лыаыс колӧ жӧ, но йӧзыс майшасьӧны, мый лыа перйӧм бӧрын карьерсӧ эновтасны рекультивация вӧчтӧг. Нӧшта полӧны, мый та вӧсна вермас пышйыны ваыс. Сиктса олысьясӧс кывзӧм бӧрын шуисны дасьтыны республикаса вӧр-ва видзан министерство дорӧ шыӧдчӧм. Миян эм та аддзысьлӧмъяс бӧрас да сёрни бӧрас асланым видзӧдласъяс, кодӧс ми ӧні висьталам уджалан котырӧ Министерство природных ресурсов, кодӧс воссис. Сэні ми сэтчӧ пырӧдчим жӧ Коми войтырыс. И думайтам, ми тӧдам, ми обязательно та удж кузя кутам тшӧтш мунны Министерство природных ресурсов йӧзыскӧд. Кутам ветлыны и сёрнитчим, ми нуӧдам аддзысьлӧм сійӧ предпринимательяс, кодъяс нуӧдӧны, вӧчӧны уджсӧ, карьеръяс кузяыс. И тшӧтш корлам сэтчӧ сиктса главасӧ, юрнуысьсӧ Екатерина Александровнасӧ. И некымын мортӧс Коми войтырӧ пырысьясӧс, медым тшӧтш шуӧны, мый водзӧ вӧчны, мыйджык колӧ зільыны, медым татшӧм торъясыс эз вӧвны. Нӧшта карьер кодйигӧн тыдовтчӧм экология мытшӧдъяс йылысь сёрни кыпӧдасны экологическӧй форум дырйи. Сійӧс Коми войтыр котыртас октябрын. Республикаса выльмӧдӧм стадион колӧ нин дзоньтавны. Комилӧн медшӧр спорт шӧринын эрдӧдісны комын тырмытӧмтор. Кыдзи пасйис республикаса физкультура да спорт министрлысь удж вӧчысь Наталья Карина, медся тӧдчана мытшӧдъяс — тайӧ запаснӧй стадион да котралан дорожкаяс дорын му буждӧм да трибунаяс весьтын вевтлӧн виялӧм. Нӧшта омӧля уджалӧны светодиоднӧй экранъяс. Генеральнӧй подрядчик кӧсйысис ставсӧ лӧсьӧдны. По итогам переговоров между заказчиком и подрядчиком достигнута договорённость об устранении дефектов. Сёрнитчӧм бӧрын подрядчик кӧсйысис бырӧдны став тырмытӧмтор. Лӧсьӧдӧма план-график, сы серти став уджсӧ кӧсйӧны помавны тавося сентябрь помӧдз. Ӧні дзоньталӧны трибунаяс весьтысь вевтсӧ. Август помӧдз ставсӧ кӧсйысьӧны эштӧдны. Спорт министерствоын чайтӧны, мый дзоньтасян уджъяс оз дзугны спорт школаяслысь уджсӧ. Республикаса туй дзоньталысьяс босьтчӧны уджӧ важ ӧдӧн. Таӧдз Княжпогост районса Чиньяворык посёлок дорысь карьерын жугаліс из посньӧдлысь установка. А та из торпырыгыс ёна колӧ выль туйяс вольсалігӧн. Та вӧсна муртса эз торксьы туй дзоньталан график. Подрядчик весиг мӧвпаліс судзӧдны донаджык из. Но мытшӧдсӧ артмис ӧдйӧ бырӧдны. Ӧні карьерын уджалӧ нӧшта кык установка. Висьталіс «Юрганлы» республикаса стрӧитчан да ЖКХ министрӧс вежысь Эдуард Слабиков. Там была такая установка «Оптима». Жугалӧм установкаыс посньӧдліс из торпырыгсӧ, мый ёна колӧ выль туйяс вольсалігӧн, но та кадӧн артмис сувтӧдны нӧшта кык установка. Найӧс ёна на водзджык ньӧблісны. Та вӧсна ставыс бура помасис. Подрядчик уджалӧ водзӧ. И нӧшта туйяс йылысь. Уджалысьяс босьтчисны дзоньтавны Пожня — Керки зимник, мый вылӧ ёна нин элясисны шоперъяс. 12 километр кузьта туй лӧсьӧдӧны Юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Сосногорск районлы урчитісны матӧ 40 миллион. Талун кежлӧ лӧсьӧдісны нин 700 метра. Колӧ на вольсавны содтӧд трубаяс да лӧсьӧдны ю вомӧн вуджанін. Сыктывкар — Казань маршрут кузя самолётъяс вылӧ билетъяс вузалісны нин матысса кык вежон кежлӧ. Йӧз лэбалӧны сэтчӧ шойччыны, а мукӧдыс Казань пыр лэбӧны мукӧд каръясӧ да весиг Азияӧ да Турцияӧ, висьталіс экономика сӧвмӧдан да промышленносьт министрӧс вежысь Владимир Котов. Высокая востребованность билетов является отличным показателем необходимости данных авиасообщений. Билетъяс ньӧбалӧм торйӧн нин бура петкӧдлӧ, мый йӧзыслы та маршрутыс зэв колана. Ми зілям паськӧдны самолётъяслысь маршрутъяссӧ, медым Комиын олысь войтыр вермис лэбны странаса быд пельӧсӧ. Казьтыштам, Сыктывкар — Казань да Сыктывкар — Архангельск маршрутъяс лӧсьӧдісны Комиын июльын. Ӧні профильнӧй министерство кӧсйӧ лӧсьӧдны нӧшта ӧти выль маршрут. Августсянь Сыктывкарсянь самолётӧн позяс воӧдчыны Екатеринбургӧдз. Республикаын артмис вочасӧн могмӧдны личӧдӧн вӧдитчысьясӧс колана лекарствоӧн. Чередын ӧні сӧмын 500 рецепт. Ӧні колана лекарствосӧ судзӧдӧны республикаса канму аптекаяс. А водзті ковмыліс котыртлыны аукционъяс, мый могысь видзлісны зэв уна кад. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. Сакар чинтан, противосудорожнӧй препаратъяс да щитовиднӧй железа бурдӧдан лекарствояс. Наӧн могмӧдӧм серти водзын вӧлі уна мытшӧд. Весиг эз вермыны личӧда рецептъяс серти юклыны лекарствосӧ, эз вӧв аптекаясын. Та бӧрын и кыптіс юалӧм, мед котыртны Комиын личӧда препаратъяс ньӧбалысь ӧтувъя операторлысь удж. Кто с этим сталкивается, знает, что такое 44-й федеральный закон. Коді такӧд паныдасьлӧ, бура тӧдӧ, мый сэтшӧмыс 44-ӧд закон и контрактнӧй система йылысь бура тӧдӧ. Колӧ сымында тор вӧчны, сымында кад та вылӧ сэсся мунӧ. Ӧтувъя операторӧн лоины канму аптекаяс. Майсянь найӧ кывкутӧны став личӧда препарат вайӧм вӧсна. Такая схема означает, что государственные аптеки закупают препараты, развозят по аптекам. Тая схема серти госаптекаяс ньӧбӧны лекарствояс, разӧдӧны мукӧд аптекаясӧд. Графикыс вынсьӧдӧма Юралысьӧн. Районъясӧ вежоннас кык-куимысь ветлӧны, кар кузя быд лун. Но расьӧмыс ӧні личӧда лекарствоӧн могмӧдӧм вылӧ ёна чиніс. Мы стали получать меньше обращений граждан. Шыӧдчыны кутісны ёна этшаджыкӧн. Водзын 24 морт вӧлі звӧнитлӧ тӧлысьнас, а ӧні ӧкмыс гӧгӧр. Став уджсӧ ӧні бура котыртӧма Минздрав да госаптекаяс костын. Эскам, мый и водзӧ вылӧ татшӧм тшупӧдын коляс уджыс. Во помӧдз дзик став личӧда препарат вӧсна кутас кывкутны госаптека. Татшӧм схема серти уджалӧны Россияса унджык регионын нин. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, Юрган телеканал. Мирослава Остапенко лоис Интаысь медводдза кагукӧн, кодлы вичмис республикасянь козин. Казьтыштам, ӧні быд чужӧм кагалы сетӧны набор, кӧні эм кӧлуй, шебрас, рузум, подгузникъяс да мыссян эмбур. Татшӧм козинъяс сетӧны став челядьлы, кодъяс чужисны тавося июль медводдза лунсянь. Супер классно. Я ещё вот понедельник она, получается, родила. Я с понедельника отойти не могу. Ну, счастье, просто радость. Это классно. То есть дети — это вообще счастье. Юрий Остапенко да Валентина Дергачёвалӧн кывъяс серти, найӧ весиг эз чайтны, мый эмӧсь татшӧм козинъяс. Рождаемость у нас растёт, в порядке каждый месяц 10-12 родов стабильно. Выполняем планы. Родила у нас Дергачёва Валентина Игоревна, и мы ей вручили все принадлежности этого подарка. Она счастлива, и мы счастливы. Казьтыштам, татшӧм проект Комиын збыльмӧдӧны Юралысьлӧн дӧзьӧр улын. Сылӧн шӧр могыс — отсавны челядя семьяяслы. Козинсӧ кӧ оз сетны выписка дырйи, сыла позьӧ шыӧдчыны тӧлысь чӧжӧн меставывса больничаӧ. Ми водзӧ тӧдмӧдам миян нималана землякъяскӧд. Та пӧрйӧ видзӧдӧй сюжет, мый сиӧма йӧзӧс гижӧдӧмлы подув пуктысьлы, медводдза мортлы, коді стӧча арталіс, кымын йӧз пӧгибнитісны Айму вӧсна Ыджыд тыш дырйи. Комистат йӧзӧдіс экономист да Сӧвет кадся медшӧр статистик Владимир Старовскийлы сиӧм небӧг. Петасыс лоис нин квайтӧд небӧгӧн, мый сиисны Коми мулӧн нималана йӧзлы. Небӧгсӧ донъяліс Наталья Муравьёва. 88-й год, вы все помните, это такое революционное время, да, всё хотелось сносить, крушить, всё ломать. И как раз в это время в «Огоньке» вышла статья «Расстрелянная перепись», из которой я узнал, кто такой Старовский. Старовский Владимир Никонович 35 во веськӧдліс СССР-лӧн статистика управлениеӧн. Индісны тайӧ должносьтӧ, кор воддза веськӧдлысьясӧс репрессируйтісны. А миян земляклы удайтчис кольны удж вылын та кузьта кадколаст. Кто в таких случаях виноват? Понятное дело, что не начавшиеся репрессии, не голод, с точки зрения верхов, да, который унёс миллионы жизней, виноваты те, кто проводил перепись. Поэтому все руководство было расстреляно, были репрессированы сверху донизу вот статистики. Вот. И потом уже вторую, одним из идеологов, кто проводил вторую перепись, был Владимир Старовский. Владимир Никонович чужліс Помӧсдінын, велӧдысьяслӧн семьяын. 14 арӧсӧн заводитіс уджавны Усть-Сысольскса статистическӧй бюроын. Помаліс народнӧй образование йылысь зырянаса институт. Та бӧрын муніс водзӧ велӧдчыны Москваса университетӧ, кӧні и пансис сылӧн ыджыд туй. Война кадӧ Владимир Старовский пыртіс выль методика, код серти артмис ӧдйӧ артавны йӧзӧс, техника, оборудование. Пыр колӧны вӧлі свеж да стӧч юӧръяс, мед гӧгӧрвоны, мый вӧчсьӧ странаын. А война бӧрын стӧча арталіс пӧгибнитӧм йӧзӧс. Но тайӧ юӧръяссӧ некӧн эз йӧзӧдлыны. Ӧд лыдпасыс вӧлі вывті ыджыд. Сьӧкыд кад Старовскийлы воліс 51-ӧд воын, кор экономист Лука Ярошенко пиняліс политэкономика серти йӧзӧдӧм выль учебник. А предисловиелӧн авторыс вӧлӧм Сталин. А Ярошенколӧн научнӧй руководительнас вӧліс буретш Старовский. Владимир Никоновичӧс вештісны уджысь, но недыр кежлӧ. Вежныс сійӧс лои некодӧн. Начальник Центрального статистического управления товарищ Старовский сообщил нам следующее. Эта перепись имеет большое народнохозяйственное значение. 1962-ӧд воын Владимир Никонович лоис СССР-са Верховнӧй Сӧветса депутатӧн республикасянь. Уна кад видзис войвылысь челядьӧс шойччӧдӧмлы. Ачыс паныдавліс Комиысь поездъяс, нуӧдіс челядьлы экскурсияяс. Республикакӧд пыр кутіс топыд йитӧд. Пенсия вылӧ петіс 75-ӧд воын, но уджтӧг овны вермис сӧмын кык тӧлысь. Ӧні сылӧн мемориальнӧй дӧска ӧшалӧ Комистатлӧн стрӧйба вылын, и сылысь ним новлӧ юркарса ӧти улич. Наталья Муравьёва, Александр Карепин, Олег Юшков, Юрган телеканал. Кӧрткерӧс районса Пезмӧгын дзоньталӧны Прокопий Устюжскийлысь вичко. Крамсӧ кыпӧдлісны 19-ӧд нэмын, а сӧвет кадӧ сэк кисьтлісны большевикъяс. Вичкосӧ ловзьӧдӧны сиктса олысьяс да регионса Енлы эскысь войтыр. Весиг храмлӧн настоятель служба бӧрын вежсьӧ да босьтӧ уджавны. Паськыдджыка висьталас Ксения Мишарина. Талун Прокопий Устюжскӧй вичкоын ыджыд гаж. Чукӧртчисны Сыктывкар, Одыб, Висер, Ыджыдвидзысь эскысьяс. Тайӧ храмсӧ 30-ӧд воясӧ большевикъяс кисьтлісны, ӧбразъяссӧ сотлісны. Моя бабушка, она 4-го года. Менам пӧч тшӧкыда висьтавліс, кутшӧм мича тані вичкоыс вӧлі. Мича ӧбразъяс пӧ ӧшалісны, а кор воисны большевикъяс, ставсӧ шыблалісны, кисьтісны, жугӧдісны, ыджыд бипур ӧзтылісны. А нӧшта и йӧзсӧ повзьӧдлӧмаӧсь, матыстчанныд кӧ, асьнытӧ пӧ сотам тшӧтш. Тайӧ сиктыслы 400 во сайӧ нин. Водзын тані оліс 1000 гӧгӧр морт. Ставныс эскысь йӧз. И ковмыліс кевмысьны волыны важиник киссьӧм стрӧйбаӧ. Было боязно, мы же маленькие были. Полім пыр, ичӧтӧсь вӧлім, а миянлы ичӧтсянь вӧлі шуӧны: Енмыс абу. Но крамӧ ми век волім, пыр татчӧ вӧлі кыскӧ мыйлакӧ, и сэтшӧм шоныд тані вӧлі, сӧстӧм лолыдлы. Ыджыд гажъяс дырйи ковмыліс ветлыны служба вылӧ Вашкуръяӧ либӧ Кӧрткерӧсӧ. Всегда мы говорим, наша церковь в плачевном состоянии. Ми пыр шуам, миян вичко киссьӧма дзикӧдз, а коді мыжа? Ми асьным. Том йӧз оз лӧсьӧдны, а олӧма йӧз оз нин вермыны. Со и шуим чукӧртчыны, коді вермӧ, да ӧтвылысь мыйкӧ вӧчны. Со и ӧтувтчисны. Медводз петкӧдісны лӧп, сэсся пытшкӧсса уджъясӧ босьтчисны. Отсалӧ, коді мыйӧн вермӧ. Сейчас, слава Богу, возрождается наш храм. Ӧні, слава Богу, миян храм ловзьыны кутіс вочасӧн. Мича лоис бӧр, а водзын пыр та йылысь мӧвпалім, мый юргыны кӧлӧкӧлъяс кутасны, лоас крест. Ӧні тайӧ збыльмис. Кӧлӧкӧльняыс эштӧдӧма нин, фундаментыс дась. Регыд ваясны вевт улӧ кӧрт, а локтан воын пытшкӧссӧ мӧвпалӧны ставсӧ помавны, мичмӧдны. Над небом, над голубым есть город золотой с прозрачными воротами и яркою стеной. Ксения Мишарина, Анна Зубарева, Владимир Кривцун, Юрган телеканал, Кӧрткерӧс район. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.